ཐོག་མར་གྱི་ཆ་ལ་ནི་གཞན་ཕན་བཤད་སྒྲུབ་གླིང་གི་གཟིགས་མཁན་ཚང་མ་ལ་ཉིན་གུང་བདེ་ལེགས་ཡོད་ཅེས་ཤིག་དང་། དེ་ནས་ད་དེ་རིང་ནི་གཙོ་བོ་ང་ཏང་ནི་བི་ཌིའོ་ནི་ཅི་བེད་སྤྱོད་ཅིག་ཡིན་ན་ད་ང་ཏང་གཙོ་བོ་ང་ཏང་ནི་བར་དོ་ཟེར་མཁན་པོ་ང་ཏང་ནི་ག་ཟུག་ཞིག་ཧ་ལ་ལེ། གཙོ་བོ་ནི་ངོ་སྤྲོད། རྒྱས་ཤིང་རྒྱས་པ་དག་ནི་ད་ང་ཏང་ནི་ཡུ་ཊུབ་ཅེས་པོ་ཁག་པོ་ཡིན་ནོག་ཡིན་ན་ཡང་མདོར་བསྡུས་ཤིག་ང་ཏང་ནང་དཔེ་ནང་སྦྱར་ཏེ། ད་ཕྱག་དཔེ་ནང་བཞིན་ང་ཏང་ཞུས་ན་ཡུ་ཊུབ་ཅེས་པོ་ང་ཏང་མ་ནི་ཁག་པོ་ཞིག་ཡིན་ནོག་ཡིན་ན་ཡང་ཙམ་ཉན་ཐུབ་ཅིག་དེ་ནས་ང་ཏང་ནི་དུས་ཚོད་མང་པོ་ཞིག་ནི་བཀག་མི་དགོས་པའི་ཐོག་ནས་ནི་ཉན་ན་དེ་ཀ་ནི་གུན་ནང་ནི་བདེན་པ་ནང་ནི་ གོ་བདེ་པོ་ནང་ནི་ར་འཕྲོད་པོ་ཞིག་ཐོག་ལ་ནི་ཡུ་ཊུབ་ཅེས་སི་ནི་འབད་བརྩོན་ཞིག་ཡོད། དེ་ནི་ད་ནི་བར་དོ་ཟེར་ན་ང་ཏང་ནི་ག་ཟུག་ཞིག་ཞུ་ནོག་ས་ལ་ད་བར་དོ་ནི་ང་ཏང་མི་བར་དོ་ཟེར་མཁན་པོ་ད་ང་ཏང་དོ་ལོག་པོ་འདུག་ཤིང་ང་ཏང་ནི་མི་ཟེར་མཁན་པོ་ཡིན་ན་ད་སེམས་ཅན་དུད་འགྲོ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ན་འདྲ། ད་ཁོ་བ་ནི་ང་ཏང་ཉི་མ་གཅིག་ད་ང་ཏང་ཚང་མ་ནི་ཅི་ཡིན་མཁན་ཅིག་ལ་ནི་ཚེ་བོ་ཅན་མཁན་ཅིག་ལ་ང་ཏང་སོང་པ་སང་། ད་ང་ཏང་ཤི་སི་སྟིང་ནི་ད་ང་ཏང་མ་ཤི་གུན་ལ་ད་ཅི་ཀྱག་ད་ཅི་ཀ་མ་ལུས་པའི་ང་ཏི་ཡ་ནི་སེམས་པོ་ཕྲ་མོ་ཞིག་ད་སེམས་ཕྲ་མོ་ཞིག་གི་ཚུགས་ལ་ལེ། ཤི་སེམས་ཕྲ་མོ་ཞིག་ནོག་པ་ལེ། འོ་ཤི་སེམས་ཕྲ་མོ་གི་དེ་ནང་ད་ང་ཏང་ནི་ག་ཟུག་ག་ག་ཅིག་པོ་ནང་དེ་ནི་ད་ག་རང་ནི་བར་དོ་སྒྲུབ་པ་ཚུགས་ལ་ལེ། སེམས་ཕྲ་མོ་ཟེར་ན་ད་ང་ཏང་པ་སེམས་པོ་མ་ཕྲ་མོ་ཞིག་ཚུགས་མེད་ཀ་ཉུང་མེད། ཁ་ཟེར་གི་སེམས་འདི་དེ་སེམས་ཕྲ་མོ་ཞིག་ཚུགས། དེ་སེམས་པོ་ང་ཏང་ག་ཅིག་པོ་ནང་ཅི་ཟེར་ན་ང་ཏི་པ་ནི་བར་དོ་སྒྲུབ་པ་ཚུགས། སེམས་ཅན་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ནང་ད། དག་ས་ང་ཏང་མི་ཡིན་ཅིག་སེམས་ཅན་འཛམ་གླིང་ནང་ད་ཙམ་ཅིག་སེམས་ཅན་མེད་ཀྱག་ཁོ་ཆེ་སེམས་ཕྲ་མོ་རྒྱབ་ག་ཅིག་པོ་ནང་ཁོ་བར་དོ་སྒྲུབ་པ་ཀྱག་དཔེར་ན་ང་ཏང་ད་དཔེ་ཡང་ནི་གཉིས་ཤིག་སྦྱར་ད་ན་ང་ཏང་ནི་ འདི་མོ་འདུག་བསམ་མ་རག་དཔེ་དང་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ང་ཏང་ནི་རྒྱ་མ་ཡོང་མི་རོ་ན་ང་ཏང་དག་ས་ང་ཏང་ཡི་ཟི་ད་ལག་པ་ལ་ང་ཏང་ཡོད་ཟ་ནི་རྒྱ་མ་ཀྱག་ཚེ་ཤོང་ཅན་མ། འོ་དེ་ན་ཟི་ང་ཏང་དག་ས་ང་ཏང་ནི་ང་ཏང་ཚེ་བུ་ད་དང་དུས་མཉམ་ཁོ་རང་ང་ཏི་པ་དེ་ནི་ཡི་ཟི་པ་ད་ག་རང་བར་དོ་ནང་བཞིན་ཁོ་རང་གྲུབ་ཚེ་ཆ་ཀྱག་ང་ཏང་ཤི་སྟེ་ཉི་མ་ཁ་ཅིག་སྟེ་ནི་ཡང་བར་དོ་ཡོད་དོ་ཅིག་འགྲོ་བ་ནོ་དེ་སྤེ་ར་མ་ནི་མེད་དེ་ཀྱག་ཡ་ལེ། བར་དོ་ཟེར་མཁན་པོ་ག་ཟུག་ཞིག་འགྲོ་བ་ནོ་ཟེར་ན་ང་ཏང་ཤི་ཡ་ནང་ད་ག་རང་བར་དོ་འགྲོ་བ་ཀྱག་ང་ཏང་སེམས་ཅན་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ན་འདྲ། ཁོ་ཆེ་སེམས་ཕྲ་མོ་ཟེར་མཁན་པོ་ཅག་ཁོང་དུ་གྱུར་ཏེ་ད་ག་རང་རྫོགས་པ་དང་བར་དོ་འགྲོ་བ་ཀྱག་ཡ་ལེ། བར་དོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ག་ཟུག་ཞིག་འགྲོ་བ་ནོ་རྫུ་འཕྲུལ་གྱི་དབང་གིས་འགྲོ་བ་ཀྱག་ང་ཏང་ཁོ་རང་གི་ད་ཁོ་རང་རང་བཞིན་ཁོ་རང་གི་ཁོ་རང་ཡང་ཁོ་རང་འཇིག་རྟེན་གྱི་ཁོ་རང་ཡང་ཁོ་རང་འཇིག་རྟེན་གྱི་སྐྱེ་བ་ཅིག་ཡིན་ཀྱག་པ། སོང་པ་སང་ཁོ་རང་དེའི་དབང་གིས་ཁོ་རང་དེ་ཨེ་ཟུག་སོང་ཚེ་ཁོ་རང་རང་བཞིན་ཁོ་རང་ཟུག་ཞིག་འགྲོ་བ་ཀྱག་ཁྱོད་ཚ་ལེ་བར་དོ་སྒྲུབ་ལུགས་སྒྲུབ་སྟངས་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ད་ག་རང་ང་ཏང་ནི་ཆེ་སེམས་ཕྲ་མོ་ག་ག་དང་བར་དོ་སྒྲུབ་པ་དུས་མཉམ་ཆ་ཀྱག་ཡ་ལེ། སོང་པ་སང་དེ་བོ་ལ་ཡང་ཨེ་ཟུག་ནི་ང་ཏང་ཤི་སྟེ་ཉི་མ་ཕ་ལན་གྱི་སྟེང་ནས་བར་དོ་དེ་སྤེ་ར་མ་ནི་མི་ཀྱག་དེ་རིང་ཤི་ཚར་ན་དེ་རིང་ད་ག་རང་ད་སང་ང་ནི་སྐར་མ་50ཡིན་ན་གྲོངས་ན་ད་ག་རང་བར་དོ་སྒྲུབ་པ་ཀྱག་གྲོངས་ང་དང་བར་དོ་སྒྲུབ་པ་དུས་མཉམ་ཁོ་རང་ཆ་ཀྱག་པ་ནི། དེ་ཁོ་རང་ཡང་འཇིག་རྟེན་གྱི་ཡང་ཁོ་རང་གི་ཡང་ཁོ་རང་ཨེ་ཟུག་སོང་པ་སང་། ཁྱོད་ཚ་ལེ། བར་དོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ཟུག་ཞིག་ནོག་ད། འོ་ད་བར་དོ་ཟེར་མཁན་པོ་ད་ནི་ག་ཟུག་ཞིག་ཀྱག་འོ་བར་དོ་ན་ནི་ཅི་ཟུག་ཀྱག་འགྲོ་ལུགས་ཙོགས་སུ་ད། ང་ཏང་ཅི་དང་སུ་དང་སུ་ཞིག་ན་ང་ཏང་བར་ནི་བར་དོ་ང་ཏང་གཟིགས་ཏེ་མི་ཀྱག་ཡིན་པས། ཡིན་ན་ད་ང་ཏང་ཆགས་པའི་གཞི་བཟུང་གིས་ང་ཏང་ནི་ད་ང་ཏང་ནི་བེད་ང་ཏང་ནི་ད། ཨེ་ཟུག་ཅོས་ཏེ་ད་ཅིག་པོ་ནང་ད་ང་ཏང་བར་དོ་ཟེར་མཁན་པོ་ཨེ་ཟུག་ཞིག་འདུག་ཟེར་མཁན་པོ་ང་ཏང་ནི་ད་ངོ་འཕྲོད་ཐུབ་མཁན་པ་ལ། བར་དོ་ཟེར་མཁན་པོ་ད་ང་ཏང་ཨེ་ཟུག་ཞིག་ཀྱག་ད་དཔེར་ན་ད་བར་དོ་ལ་ང་ཏང་ནི་ཨེ་ཟུག་ཞིག་ནོག་ལེ། དཔེ་བཞག་ན་ང་ཏང་ནི་མིའི་བར་དོ། ལྷའི་བར་དོ། དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོ་ཞུ་ཀྱག་པ་ལེ། འོ་ད་དེ་ཟུག་གི་བར་དོ་མང་པོ་ཞིག་འགྲོ་ཀྱག་ལེ། བར་དོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ད་དེ་ཟུག་གི་བར་དོ་ཡོད་ཁོ་རང་། དཔེར་ན་ད་ང་ཏང་མི་ཡ་ནི་ལས་རྒྱ་ལེགས་ཅོ་ན་ང་ཏང་ཅི་ཞིག་ན་ནི་བདེ་འགྲོ་ཟེར་མཁན་ན་སྐྱེ་ཅེས། ཧ་ལེ་བདེ་འགྲོ་ཡང་ང་ཏང་ནི་ད་ལྷ་མི་འོ་དེ་ཟུག་སྐྱེ་ཐུབ་ཅེས། ལས་ངན་པའི་ཚེ་འདི་ཀ་པད་ལས་ངན་པ་ཞིག་བསགས་ཏེ་པད། བདེན་སེམས་དང་། དེ་ཚོ་རྐྱང་རྐྱང་བཅོས་ན་ང་ཏང་ཅི་ཟེར་ན་ངན་སོང་དུ་སྐྱེ་ནོག་ང་ཏང་ངན་སོང་སྐྱེ་ལ་ང་ཏང་ཨ་ནི་དཀའ་ལས་རྒྱབ་དགོས་སོང་ན་དགོས་སམ་ནོག་དམིགས་བསལ་དཀའ་ལས་རྒྱབ་དགོས་ཤེས་མི་རྒྱག་ངན་སོང་སྐྱེ་ཅེས་སི་རྒྱུ་ང་ཏི་ན་ལ་དང་པོ་ཉིད་ནས་བསགས་ཏེ་ཡོད་དེ་ནོག་ད་ལྟོས་ང་ཏང་སྤང་ཐབས་ལ་ང་ཏང་ཅི་འཇོག་དགོས་སོང་ན་ཟེར་ན་ང་ཏང་ཨ་ནི་ དགེ་བ་དགེ་སྦྱོར། ཙམ་ཞིག་ལྟོས་ཉན་ནང་མི་ཚེ་འདིའི་ནང་ལོགས་ལ་ང་ཏང་མི་ཚེ་གཅིག་མ་ནི་ཡོད་དང་མེད་དེ་ནོག་ལ། མི་ཚེ་འདིའི་ནང་ན་ང་ཏང་ཙམ་ཞིག་དཀའ་ལས་རྒྱབ་སྟེ་དེ་ཚོ་དགེ་བ་དགེ་སྦྱོར་བཅོ་ཐུབ་ན་ང་ཏང་ཅི་སྐྱེ་ཐུབ་ནོག་ཟེར་ན་ང་ཏང་ཨ་ནི་བདེ་འགྲོ་ཟེར་མཁན་པོ་ལ་ང་ཏང་སྐྱེ་ཐུབ་ནོག་ཞུ་ཚར་ལེ། ཁོ་ཚོ་ཚོ་འགྱུར་དང་། སོང་པ་སང་། ད་གཉིས་པ་ཅི་ནོག་ད་ང་ཏང་བར་དོ་ཟེར་གི་ད་ས་ང་ཏང་བར་དོ་ལ་ང་ཏང་ག་དེ་ན་མིའི་བར་དོ། ཨ་ནི་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་ད་མང་པོ་འདུག་ལྷའི་བར་དོ་བར་དོ་མང་པོ་ཡོད་ཀྱག་ད་བར་དོའི་ནང་ལ་ང་ཏང་ཨ་ནི་ཉི་མ་ཙམ་ཞིག་ལུས་ས་ནོག་ཟེར་ཁན། བར་དོ་ཡང་ད་ལྟ་ང་ཏང་མི་ལོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་མི་ལོ་ཙམ་ཀྱང་མི་ལོ་100ཀྱག་ད་དང་དེ་རིང་དུས་ཚོད་དཔེར་ན་ད་80ཙོགས་ཤིག་70ཙོགས་ཤིག་ད་དེ་ཟུག་ཞིག་མ་ནེ་ང་ཏང་ད་མ་ནེ་མང་ཤོས་པོ་ལྟ་ན་དེ་ཙམ་མ་ནེ་ལུས་ཚིག་མི་རུ་ཨ་ལེ། ཡོད་པ་སང་བར་དོའི་ཨེ་ཟུག་པོ་ཙམ་ཞིག་ཀྱག་ཟེར་ན་བར་དོའི་ཨེ་ཟུག་པོ་ཚེ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ད་ཁོ་རང་ནི་ཉི་མ་བདུན་མ་ནེ་ཡོང་མི་ཀྱག་ཤོད་ད་ལེ། ཉི་མ་བདུན་མ་ནེ་མེད་པ་སོང་ཙང་ཉི་མ་བདུན་ནི་ནང་ལོགས་ཅི་ཆ་ནོག་ཟེར་ན་ད་ཁོ་བ་ནི་ཅི་ཞིག་ཡིན་ན་ཡང་སྐྱེ་བ་རྩ་ལ་ཀྱག་དཔེར་ན་འོ་ཟི་སི་དུ་སྐྱེ་བ་ད་དག་ས་ང་ཏང་ཨ་ནི་ངན་སོང་ཆ་ཁན་ཙོགས་ཤིག་ཡིན་ན་ད་དག་ས་ང་ཏང་འོ་ཟི་ད་ང་ཏང་དམྱལ་བ་ཙོགས་དུ་ཆ་ཁན་ཡིན་ན་མང་པོ་ལུས་ས་མི་ཀྱག་ཁོ་ང་ཏང་ལ་ངན་པ་ཆོ་ཆ་ཆེ་ཏོག་ཅི་ཞིག་ན་ང་ཏང་ངན་པ་ཆོ་ཆེ་ཏོག་ཅི་ན་ཁོ་ང་ཏང་ དཀའ་ལས་རྒྱབ་པོ་ས་མ་ནོག་པ། ཁོ་རང་བཞིན་ཡོད་པ་སོང་ཙང་ཉི་མ་གཅིག་གཉིས་མང་པོ་ལ་ཉི་མ་གསུམ་ཡ་ཉི་མ་གསུམ་ཡིན་ན་ཁོ་རང་སྐྱེ་བ་ལེན་ཏེ་དེ་ན་ག་རྫོགས་ཤེས་ཀྱག་སྐྱོ་ས་ལེ། ཡང་དེ་དང་དེ་བཞིན་དུ་ཡང་དོགས་པ་ཚོམ་པོ་དང་ཡང་དེ་ཟུག་དང་ཡང་དེ་ཟུག་ཡིན་ན་ཡང་དེ་འོ་ན་ཡང་ནི་ཟུག་ག་ནོག་ཁོང་ལ་ཡང་མགྱོགས་པ་མགྱོགས་པ་སྐྱེ་བ་ལེན་ཆ་ན་ཉི་མ་གཉིས་མི་ཟུག་ན། ད་ཁོ་ན་དོགས་པ་ཚོམ་པོ་དང་བླ་མ་སྐྱེས་བུ་ཐབས་ཆེན་དེ་ཚོ་ཁོ་ན་ཁོ་པ་དོགས་པ་དང་དོགས་པ་ཚོམ་པོ་དང་དེ་ཚོ་ཡོད་པའི་ཨི་ཟུག་གསུངས་པ་དང་རང་བཞིན་ཁོ་རང་གི་ཉི་མ་སུམ་བཞིའི་ནང་ན་ཡང་ཁོ་རང་ཨ་ནི་ བདེ་འགྲོ་སྐྱེད་ཀྱི་ད་ཚེ་འདི་ནང་ལ་ཟུག་ལ་ངན་པ་དང་དེ་ཚོའི་བྱ་བ་རྐྱང་རྐྱང་སོང་ཟེར་ལུགས་བཅོས་ཏེ་ཡོད་ན་རང་བཞིན་ཁོ་རང་གི་ནི་ག་རེ་སྐྱོད་དང་རང་བཞིན་ཁོ་རང་ངན་སོང་གི་ཨི་ཟུག་ཞིག་ཀྱང་། ད་རྡོག་རྡོག་བྱས་ན་བར་དོ་ཨ་ནི་ཙམ་ཞིག་ལུས་ས་ནོག་ཙམ་ཞིག་ན་ང་ཏང་ཨ་ནི་ཟུག་ཅོ་ནོག་ཟེར་ན་ཉི་མ་བདུན། ཁོའི་ཚེ་ཙོགས་པོ་ཉི་མ་བདུན་ཀྱག་ད། ང་ཏང་མིའི་ཚེ་ཙོགས་ཟེར་ན་ཉི་མ་ཙམ་ཡིན་ཀྱག་ཟེར་ན་ང་ཏང་མིའི་ཚེ་ཀྱི་ད་ན་ཉི་མ་ད་ལོ་80། ད་ཅི་ད་ལོ་100་ནོག་པ་ད་80་70་ཙོགས་ཤིག་གི་སང་འདུག་ཨ་ལེ། འོ་དེ་ཙོགས་ཤིག་ཉི་མ་བདུན་ནང་ལ་ཅི་ཆ་ནོག་ཟེར་ན། ད་ཁོ་པ་ཁོ་རང་ད་པ་ཉི་མ་བདུན་ན་ཁོ་སྐོར་ར་རྒྱག་པ་ནོག་པ། ཨེ་ཟུག་པོ་ད་ང་དེ་རི། ཚེ་ད་ང་དེ་ཚེ་འདིའི་རྣམ་ཤེས་ཙོགས་པོ་ཁོ་སྐོར་ར་རྒྱག་པ་ནོག་ག་ར་སྐྱེ་དགོས་ཙོགས་ག་ར་ཆགས་དགོས་ཙོགས་ཟེར་ཁོ་ལ་ག་ར་ཆགས་སེ་འདུག་ག་ར་ཆགས་ན་ད་ཁོ་རྩལ་དེ་ཉི་མ་བདུན་ན་མ་ཐོབ་ན། ཡང་ཁོ་ཤི་ནོག་ཡང་སྐྱེ་ནོག་བར་དོ། བར་དོ། དེ་ཟུག་ཅན་ད་ཉི་མ་49་ཚག་པ་སྐོར་ར་རྒྱག་པ་འདུག་ཀྱག་དག་ས་ང་ཏང་ཨ་ནི་བདུན་ཚིགས་ཟེར་ཏེ་ང་ཏང་ནམ་རྒྱུན་ཨ་ནི་ས་བཅད་ཟེར་ནི་ལུགས་སྲོལ་ཡོད་དེ་ནོག་སོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ད་ཁོ་འོ་དེ་ཟུག་དག་ས་དེ་ཟུག་མི་ཟུག་པ་རྣམ་ཤེས་འཁོར་མཁན་པོ་ལ་ཨ་ནི་ཁོ་ཨ་ནི་ དཀའ་ངལ་མི་འཕྲད་ཅེས་པའི་ང་ཏང་ཨ་ནི་པ་ཆོས་ཅོ་ཅེས་ནང་པ་དེ་ཀ་ལ་མ་ཎི་འདོན་ཅེས་ནང་ད་དེ་ན་དགེ་བ་དགེ་སྦྱོར་ཅོ་ཅེས་ནང་རྒྱུ་མཚན་པོ་དེ་ནོག་པ་ལེ། རྟག་པ་མ་ནེ་ཟླ་བ་ཁོ་རང་པ་ཉི་མ་40་མ་ནོན་བར་དུ་ཨིན། 49་མ་ནོན་བར་དུ་ང་ཏང་ཅིག་ཨ་ནི་བདུན་ཚིགས་དང་འདོན་དགོས་སེམས་ར། ཨ་སང་ཅང་དེ་ནི་ང་ཏང་ཐོས་གྲོལ་ཟེར་ཏེ་འདོན་ཅེས་འདུག་ལེ། ཐོས་གྲོལ་དང་མང་པོ་འདུག་དེ་མོ་དེ་ནི་མོ་ལ་མང་པོ་ཅིག་འདུག་ལེ། སྟོང་པ་སང་འུ་ཚོས་མང་པོ་འདོན་དེ་ང་ཏང་ལ་དྭགས་སི་ན་འདོན་ཚུལ་འདུག་ལེ། རྒྱུ་མཚན་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་འོ་དེ་ནོག་ད། ཅི་ཟེར་ན་འོ་ཟུག་པ་ད་ཁོ་འོ་ཟུག་པ་ཨ་ནི་ད་རྣམ་ཤེས་ཀྱི་ད་ན་འོ་ཟུག་སྐོར་ར་རྒྱབ་འདུག་སྐོར་ར་རྒྱབ་འདུག་ད་ཉི་མ་49འི་ནང་ཁོ་ཅི་ཆ་ནོག་ཟེར་ན་དེ་ནས་ཁོ་ད་ མ་ནེ་རྟེན་དུ་འཕེལ་ད་ནོག་ 49འི་ནང་ད་ཁོ་སྐྱེ་བ་ཅི་ལེན་ན་ལེན། ཁོ་ནི་སྐྱེ་བ་ཅིག་ད་ཡང་ན་ཁོ་ད་དེ་ན་ཁོ་ད་ཐག་ཆོད་ཆ་ནོག་ཉི་མ་49་ནི་པ་ནི་དེ་ན་ཁོ་མང་པོ་ལུས་ས་མི་ཀྱག་ལེ། ཉི་མ་49་ཚག་པ་ཁོ་ཡང་ཤི་ཀྱག་ཡང་ཉི་མ་བདུན་ཡང་ཡང་བར་སྐོར་ར་རྒྱབ་སྐོར་ར་རྒྱབ་སྐོར་ར་རྒྱབ་ཁོ་ཆོས་ཟ་གང་མ་ཐོབ་པ་ཅིག་ཁོ་ན་ཡང་ཤི། ཡང་ལ་ཡང་བར་ཡང་ཉི་མ་བདུན་སྐོར་ར་རྒྱབ་སྐོར་ར་རྒྱབ་མ་ཤི་འོ་ཟུག་ཤི་འོ་ཟུག་ཅིག་ཤི་ཡང་སོན་ཡང་ཤི་ཡང་སོན་ཡང་ཤི་ཡང་སོན་འདི་ཟུག་ཅོན། ཉི་མ་49་ག་ཅི་ཆ་ནོག་ཟེར་ན་དེ་ནས་ཁོ་པས་ང་ཏང་མི་དེ་གང་པ་ཐེངས་མ་ཅིག་ཤི་ཟེར་ན་ཚར་རེ་ནོག་ཡང་བར་དོ་ན་དེ་འོ་མེད་ཀྱག་ཡང་བར་དོ་ན་དེ་ཡང་ཁོ་རང་ཡང་ཁོ་ཟིག་པར་ཁོ་ནས་སྐོར་ར་རྒྱབ་ཡིན་དེ་ཟུག་ཅོན། དེ་ཟུག་ཅོན་ཉི་མ་49་ཚག་པ་ལུས་ཀྱག་ཡ། ཉི་མ་49འི་ནང་ལོགས་ད་ཁོ་རང་གི་ལས་རྒྱལ་ལ་བསགས་ཟེར་ན་སི་ཏི་ག་ལས་རྒྱལ་ལ་ཅོས་ཟེར་ཡོད་ན་བདེན་པ་རང་ཁོ་བེ་ཨ་རྒྱལ་ལ་ཅོས་ཟེར་ཡོད་ན་བདེན་པ་རང་ཁོ་ཨ་ནི་རྒྱལ་ལ་སྐྱེ་ཅེས་བདེ་འགྲོ་སྐྱེ་ཅེས། ངན་པ་ཞིག་སོང་ཟེར་ན་ནི་བདེན་པ་རང་དེ་ནས་ཁོ་ཨ་ནི་ཅི་ཀྱག་ཟེར་ན་དེ་ནས་ཁོ་རང་བཞིན་ནི་ཁོ་རང་ངན་སོང་སྐྱེ་ཅེས། ཁྱོད་ད་ད་དེ་འོ་ཡིན་ཀྱག་སྟོང་པ་སང་ད་ཁོ་ད་ཨི་ཟུག་ཁོའི་སྐྱེ་སྟངས་སྐྱེ་ལུགས་སྐྱེ་སྟངས་རང་ཚེ་ག་ཟུག་བྱེད་དེ་ཁན་པོ་ཨི་ཟུག་ང་ཏང་ཚང་མ་ནི་ར་འཕྲོད་ཚར་ལེ། ཨི་ཟུག་སྐྱོད་དེ་ནོག་ད་དེ་འོ་དེ་ནོག་ཡ་ལེ། སྟོང་པ་སང་ད་རུང་མ་ནེ་ཨི་ཟུག་གི་ཀྱག་རེ་ཨ་ནི་རྒྱ་ལ་ཆུ་ཚོད་གཟིགས་ས་ཚེ་མ་ནེ་ཨི་ཟུག་གི་ཀྱག་ད་བར་དོ་ཨི་ཟུག་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་རྣམ་གཞག་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་མ་ནེ་བདེ་མོ་ཀྱག་ཡ་ལེ། ག་ཟུག་ཞིག་འདུག་ཚང་མས་གཟིགས་ས་ཚེ་ཡ་ལེ། སྟོང་པ་སང་ཨི་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ཀྱག་ད་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་ད་གཉིས་པའི་ཀ་ད་ང་ཏང་འདི་ཞུ་ཞུ་ན་ད་བར་དོ་ཟེར་ཁན་པོ་ད་བར་དོ་ལ་ནི་ད་ས་ང་ཏང་མི་གུན་ན་ང་ཏང་ནི་གཟུགས་པོ་ང་ཏང་ནི་ མདོག་ཟེར་ན་མི་རུག་ཁ་དོག་ཟེར་ན་མི་རུག་ང་ཏང་མི་འདྲ་མི་འདྲ་ནི་ཡོད་པ་ནང་བཞིན་གྱི་བར་དོའི་གཟུགས་ལའང་ཡོད་ཀྱག་མེད་ཀྱག་ཟེར་ན་ཨོ་བདེན་པ་ཡོད་དེ་ཀྱག་ལ། བར་དོ་ལ་ཡོད་དེ་ཀྱག་བར་དོ་ལ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་ད་བར་དོའི་དག་ས་ཨ་ནི་ཨོ་ཨ་ནི་མི་ལ་ཨོ་ད་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོ་ཟེར་ད་བར་དོ་ཁོ་རང་དེ་སྒྲུབ་ཀྱི་ཡོད་པ་སང་ཁོ་རང་ཡང་ནི་པེ་ མིའི་ཁ་དོག་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ད་ང་ཏང་ང་ཏི་མི་ང་ཏང་ཐོག་ཆེ་ནི་མི་འདྲ་མི་འདྲ་ཡོང་དོ། ད་བར་དོའི་མི་བར་དོ་ལ་མིའི་གཟུགས་མིའི་བར་དོ་ཡིན་ན་ཁོ་ཡང་ཁོ་རང་དེ་ལ་བབ་པའི་ཁ་དོག་དང་ཨ་ནི་ལྷའི་བར་དོ་ན་དེ་ལ་བབ་པའི་ཁ་དོག་དང་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོ་ན་དེ་ལ་བབ་པའི་ཁ་དོག་ཁ་དོག་ཟེར་ན་ཀ་ལར་ཟེར་ནོག་འོ་ཟུག་གི་མི་འདྲ་མི་འདྲ་ཡོང་ཀྱག་མིའི་བར་དོ་ལ་མིའི་གཟུགས་ཐོག་པ་ག་ཟུག་ཅན་དམར་སེང་སེང་ཟོར་ཟོར་ཡོང་ཀྱག་ལེ། ད་ལྷའི་བར་དོ་ཡིན་ན་དེ་ནི་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་ལྷའི་བར་དོ་ལ་ཁོ་དཀར་པོ། སྟོང་པ་སང་དེ་ཟུག་ཡོང་ཀྱག་ལེ། སྟོང་པ་སང་དེ་ནས་ཟུག་གི་དག་ས་ང་ཏང་ཨ་ནི་ཟུག་ནོག་ལེ། ཅི་ལོ་ལེ་ཨ་ནི་དམྱལ་བ་དང་དེ་ཟུག་ཀུན་ནི་དུད་འགྲོ་ཀུན་ནི་དེ་ཟུག་ཀུན་ནི་ད་ཁོ་རང་པད་ང་ཏང་ཨ་ནི་པད་ནག་ཟུག་གི་ཡི་དྭགས་ཐོག་ཆེ་ན་ད་ཁོ་ཆུའི་མདོག་ཐོག་ཆེ་ཡོང་ཚུལ། ཆུའི་མདོག་ཀ་ལར་ཐོག་ཆེ་ཡོང་ཀྱག་ལེ། དེ་ནས་ཨ་ནི་ད་དེ་ནི་དམྱལ་བ་ཁོ་རང་ངོས་ནས་ཅི་ན་ད་ང་ཏང་ཨ་ནི་སོ་ལ་ཡང་མི་ར་ང་དེ་པད་ང་ཏང་མེ་ཡི་གཟུགས་བཏང་ཟེར་ན་ཐ་མའི་ཀ་ཤིང་མེ་བསགས་ཟེར་ན་ང་ཏང་སོ་ལ་ནག་པོ་ཅི་མ་ན་འུ་ཚོ་ནག་སིང་སིང་ཁོ་རང་དེ་ཟུག་དམིགས་བསལ་ཡི་གཟུགས་ཀྱི་ནི་ཡོང་ཐུབ་པ། ད་བར་དོ་ཁོ་རང་ཡང་ཡི་གཟུགས་ནང་ལོགས་ད་ཁོ་རང་ངོས་ནས་མདོག་དེ་ཟུག་ཞིག་ཡོང་ཐུབ། ད་དེ་བོ་ང་ཏང་བར་དོ་ཟེར་ཁན་པོ་ང་ཏང་ཨ་ནི་ང་ཏང་དག་ས་ང་ཏང་མི་ཐོག་ཆེ་ན་གཟིགས་སུ་ཡོད་ཀྱག་མེད་ཀྱག་ཟེར་ན། གཟིགས་སུ་མེད་ཀྱག་བར་དོ་སུས་མཐོང་ཆེ་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་ད་ང་ཏང་ཨ་ནི་དག་ས་ཆགས་པའི་ནས་བརྗོད་ན་ཟིན་གྱི་ལྷའི་མིག་གི་མངོན་ཤེས་ཞུ་རུ་ཁ་ལ་རེད། ད་དེ་བོ་ང་ཏང་ཐོབ་སྟེ་ཡོད་ན་ང་ཏང་གཟིགས་ཐུབ་ཀྱག་འོ་དེ་བོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་བར་དོ་ཟེར་ཁན་པོ་ཁྱེད་ན་རྫུ་འཕྲུལ་གྱི་དབང་གིས་འགྲུབ་སུ་ཀྱག་པ། རྫུ་འཕྲུལ་གྱི་དབང་གིས་འགྲུབ་པ་སང་དག་ས་ལྷའི་མིག་གི་མངོན་ཤེས་ཀྱི་རྫུ་འཕྲུལ་གྱི་ལྟ་བ་ཅི་ཞིག་ན་ཁོ་ལྟ་ཐུབ་ཀྱག་རེད། ང་ཏི་རྒྱུད་ལ་ནི་ལྷའི་མིག་གི་མངོན་ཤེས་ཐོག་སྐྱེས་ན་བདེན་པ་ང་ཏང་བར་དོ་བ་ནི་ལྟ་ཐུབ་བ་ནོག་ཐུབ་བ་མ་ནོག་ཟེར་ན་ལྟ་ཐུབ་བ་ནོག་ང་ཏང་མཐོང་ཐུབ་བ་ནོག་དེ་ང་ཏང་དཀའ་ལས་མང་པོ་རྒྱབ་དགོས་སོང་པ་སང་ང་། ད་དེ་རང་ཚོགས་ཆང་བི་ཆང་མང་པོ་བཅོ་ཐུབ་ན་དེ་བཅོ་ཐུབ་ན་ང་ཏང་པད་མ་ན་ཡག་པོ་རྒྱབ་ཅིག་བཅོ་ཐུབ་ན་ང་ཏང་དེ་ང་པད་སྒོམ་ཐུབ་ན་ང་ཏང་མཐོང་ཐུབ་པ་ཀྱག་ཅི་ཟེར་ན་ད་དག་ས་ནི་བར་དོ་ཁྱེད་ན་ཁོ་རང་བཞིན་ཁོ་རང་གི་ཡིད་ཁོ་རང་རྫུ་འཕྲུལ་གྱི་དབང་གིས་འགྲུབ་པ་སོང་ཙང་ཁ་ཏ་ང་ཏང་མཐོང་ཆེན་མ་ནོག་པར་ཀ་ན་ང་ཏང་པད་ཉོན་མོངས་དུག་གསུམ་ཡིད་དུ་སོང་ཟེར་པད་གཞན་དབང་དུ་སོང་ཟེར་ང་ཏང་མ་ནི་ཅི་ཞིག་ཡིན་ན་ང་ཏང་ཙམ་ཞིག་དག་ས་ང་ཏང་ཡིན་གསུང་ཆོས་ཞིག་ཉན་ན་ང་ཏང་ཅི་ཞིག་ཉན་ན་མཛད་ན་ང་ཏང་ཅིག་ཉན་ན་དག་ས་ཉན་ན་དག་ས་ཞིག་ཆ་ཆ་ཞིག་ཡོང་བ་མི་རེད། དྲང་པོ་སྤེ་ར་བརྗོད་ན་དེ་བདེན་པའི་ནོག་ཡ་ལེ། ཁོ་ང་ཏང་ཁ་སང་ཞུ་ས་ན་དག་ས་ཅིག་ཞུ་ན་དག་ས་ང་ནས་བདེན་པ་བརྗོད་ཆ་ནོག་ཡང་ཡང་དེ་ན་འཁོར་བའི་སྤེ་ར་ཀྱང་ཀྱང་ན་ཡང་ཡང་དེ་ན་ང་ཏང་པད་ནུབ་ཆ་ནོག་ཡང་ཡང་དེ་མོ་ཡང་ཅི་ཡིན་ན་ཡང་ཁོ་རང་ན་ཡང་ལ་སི་ན་ཅི་ཡིན་ན་ཡང་ཁོ་དེ་ན་ན་པད་མགོ་འཐོམས་ཏེ་ཡང་མ་ནས་ཆོས་ཟེར་མཁན་པོ་ཡང་བདེན་པ་ མ་ནས་པད་བརྗོད་ཆ་ཐུབ་ག་ལ་རེད། སོང་པ་སང་ད་ལྟ་ང་དེ་ཟུག་ང་ཏང་སྦྱར་ན་ཐུབ་ན་འོ་ཟུག་གི་ད་འོ་ཟུག་གི་ལྷའི་མིག་མངོན་ཤེས་ཟེར་མཁན་པོ་ང་ཏང་དགོས་ཟེར་གྱི་ཡོད། ཁྱོད་ད་ལེ་ད་དེ་ཟུག་བྱེད་ཀྱི་ནོག་ལེ། དང་པོ་ད་དེ་ཟུག་སོང་ལེ། མི་ཟུག་གི་བར་དོ་ནས་བར་དོ་ཟེར་མཁན་པོ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་མཁན་པོ་བར་དོ་ག་ཟུག་སུས་ལྟ་ཐུབ་བ་ནོག་སུས་མཐོང་ཐུབ་བ་ནོག་ཟེར་མཁན་པོ་ང་ཏང་མཁྱེན་ཚར་ལེ། དེ་ང་ཏང་གཙང་མ་ཞིག་ཚར་ལེ། ད་ང་ཏང་ནི་གསུམ་པའི་ཚོ་ལ་ང་ཏང་ཅི་དགོས་ཟེར་ནོག་ཟེར་ན་ད་ང་ཏང་ནི་ད་བར་དོ་ཟེར་མཁན་པོ་ད་ ད་ང་ཏང་ཨི་ཟུག་དགོས་ཟེར་ནོག་ད་རྡོག་རྡོག་དེ་ནོག་ཡ་ལེ། ད་ཡག་པོ་ཅིག་ད་ནི་ད་ན་ད་ཅི་ཡིན། ད་ང་ཏང་མི་ཟེར་མཁན་པོ་ཨ་ནི་ད་གྲོང་གི་མལ་བའི་ཀ་ད་ངེས་པར་དུ་ད་ང་ཏང་ད་ཚེ་འདི་ལ་ང་ཏང་ལ་མ་ནི་པ་ད་ང་ཏང་མ་ནི་ཆོས་ཆོས་ཀྱི་ཡོད་ན་ཁ་ཅིག་གི་ནང་ད་དེ་དངོས་གནས་གལ་ཆེན་མོ་སེམས་དགོས་ཤེས་མ་གལ་ཆེན་མོ་ཡ་ལེ། ཚེ་འདི་ལ་ང་ཏང་བསོད་ནམས་ཀྱི་བསགས་སུ་ཡོད་ད་ང་ཏང་ཅི་ཞིག་བཅོས་སུ་ཡོད་ཙམ་ཅིག་དྲག་པོ་བཅོས་སུ་ཡོད་ང་ཏང་འཛམ་གླིང་ནང་སུས་མ་བཅོས་ག་ནི་ང་ཏང་བཅོས་སུ་ཡོད་ན་ཡང་། ད་ང་ཏང་ཤི་ཨི་མལ་བའི་ཀ་བསམ་བློ་ཡ་ཀུན་སློང་སྡུག་ཅག་ཅིག་ང་རྒྱལ་ཅན་ཁོང་ཁྲོ་ཅན་ དེ་ཟུག་ཅིག་ང་ཏི་སེམས་ནང་ཁུར་ཏེ་ང་ཏང་ཤི་ན་ད་ང་ཏང་མ་ལོ་ཕམ་གོ་ཤེས་ཟེར་གི་ནོ་ཡ་ཤེས་ཟེར་གི། ད་དེ་ཟུག་ད་དེ་དུས་ཚོད་པོ་ང་ཏང་པ་ཅིག་ཟེར་ན་ང་ཏང་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་སྟོང་ཉིད་རྟོགས་པའི་ཤེས་རབ་དག་ས་རྩ་བའི་བླ་མས་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པ་གཟིགས་པ་ཆེན་པོ་མཆོག་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་ཀུན་ཁོང་ག་དུས་ནས་ང་ཏང་གསུངས་འདུག་བ་ལེ། ངོ་ད་དེ་འོ་ཁེ་ད་ན་དག་ས་ང་ཏང་དེ་དུས་ཚོད་པའི་ང་ཏང་བསམ་བློ་བཏང་ཤེས་ན་ད་ཁེ་ཕན་མོ་ཅི་ཡང་ཀྱག་ཟེར་ན་བདེན་པ་ང་ཏང་ཨ་ནི་བདེ་འགྲོ་སྐྱེ་ཅེས་ལ་ང་ཏང་རྒྱུ་ས་ཀྱག་སྐྱོ་ཚ་ལེ། དེ་མ་ཡིན་པ་དེ་དུས་ཚོད་པའི་ང་ཏང་པད་མ་ནེ་བསམ་བློ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ཚོ་སྡུག་ཅག་ཅིག་དུས་རྒྱང་རྒྱང་ཁུར་ཏེ་ན་ཁ་ཐུག་ཁོ་རང་ངན་སོང་སྐྱོ་དང་། སྐྱོ་ད་ལེ་ཅི་བས་དེ་སྐབས་སུ་བསམ་བློ་པད་རྒྱལ་ལ་གོ་སོང་ལ། པད་མ་ནེ་ཆོས་སེམས་ཟེར་ན་ད་ཆོས་སེམས་དེ་དུས་ཚོད་པའི་སྒོམ་དགོས་ཟེར་གྱི་ད་མ་ནེ། བདེན་པ་རང་ཆོས་སེམས་ཡོད་ན་དེ་དུས་ཚོད་པའི་ད་ཅི་ན་ག་ཟུག་ཅི་ན་གང་བྱུང་མང་བྱུང་དོགས་པ་ཅི་ཡོད་ན་མེད་ན་དེ་ཚང་མ་བསམ་བློ་བཏང་ཐུབ་པ་ངེས་པར་དུ་ཁོ་རང་མ་ནེ་སྒོམ་ཐུབ་ན་མ་རྒྱལ་ལ་ཆགས་ཀྱང་། ཅི་དང་པ་དག་ས་ཡི་ག་ཆོས་མ་ཆོས་གང་ཅི་ན་ཅི་པད་ཁོ་མི་ཁ་གཏོང་མི་ཡ་ཟིག་མོ་གཏོང་ཅིག་ཅོ་འདུག་གང་ཅི་ཡིན་ནང་། ཁོ་དེ་དུས་ཚོད་པའི་ཁོའི་པད་ཨ་ནི་ཀུན་སློང་ན་ཨི་ཟུག་ཀུན་ཁོའི་ཨི་ཟུག་ཅིག་ཨ་ནི་བཟང་པོ་ཞིག་རྒྱ་ཞིག་ཁུར་ཏེ་ཁོ་གྲོངས་པ་ན། ཁོ་བདེན་པ་བདེ་འགྲོ་སྐྱེ་ཅེས་སི་རྒྱུ་སང་། ཁོའི་དག་ས་ཚུལ་དེ་ཁོ་ཅི་སོག་པོ་ཆོས་སུ་ཡོད་ན་འདྲ་ཁོ། ཡིན་ན་ཁོ་དེ་དུས་ཚོད་པའི་ཁོ་བསམ་བློ་རྒྱ་ལ་ཅིག་ཁུར་ཐུབ་ན། དེ་དུས་ཚོད་པའི་ཁོ་བྱང་ཆུབ་སེམས་ན་སྟོང་ཉིད་རྟོགས་པའི་ཤེས་རབ་སྙིང་རྗེ་ཆེན་པོ་དང་དེ་ཚོ་ཡི་པད་བསམ་བློ་པད་བཟང་པོ་ཅིག་ཁུར་ཏེ་ཁོ་རང་ལ་གྲོངས་ཤག་ན། ཅིག་ཆགས་ཟེར་ན། ཁོ་གི་དེ་ན་བདེན་པ་ཡང་པད་ཨ་ནི་བདེ་འགྲོ་ཐོག་དེ་ཚོ་སྐྱེ་ཐུབ་ཀྱག་མ་མི་ཡི་ཐོག་མི་ལུས་སོགས་ཡང་པ་འགྲོ་དོན་བཟང་པོ་ཞིག་ལེན་ཐུབ་ཀྱག་འདི་ཚོ་ཁྱད་པར་ཆགས་ཀྱག་ད། སྐྱོ་ཚ་ལེ། ད་དེ་དུས་ཚོད་པའི་ང་ཏང་པ་བསམ་བློ་པ་ཆོས་པ་ཆོས་གང་ཅི་ཡིན་ན་ད་ཅི་གཟིགས་ས་ལེ། ཆོས་ཆོས་ཀྱག་མ་ནི་མི་འདྲ་མི་འདྲ། ཐ་མ་ཐ་མའི་གི་ཞིག་གི་མེད་པའི་བསམ་བློ་སྡུག་ཅག་ཅིག་མ་ནི་ངན་པ་ཞིག་ཁོ་རེ་གྲོངས་ཀྱག་མ་ནི་ཡ་ད་མ་ནི། ན། རྒྱུ་ནོར་ཅ་ལག་ཅིག་ཆགས་སེ་གྲོངས་ཟེར་ན་ཡང་མི་རིགས་ཉེ་པོ་གི་བསམ་བློ་པ་ངན་པ་ཅིག་སོང་སེ་གྲོངས་ཟེར་ན་སྡུག་བསམ་བློ་ཞིག་ཁོ་རེ་གྲོངས་ཟེར་ན་ནི། ད་མ་ནི་བློ་ཕམ་དགོས་ཤེས་སྤེ་རེ་ཅིག་ཆོད་དེ་ཀྱག་ད། དེ་ང་ཏང་ངེས་པར་དུ་ཟ་དགོས་སེམས་མེད་ཀྱག་ཅི་ཟེར་ན་ང་ཏང་ངེས་པར་དུ་ང་ཏང་ཅི་ཟེར་ན་པད་ང་ཏང་ཡང་པད་ཨི་ཟུག་ཟ་དགོས་ཡ་མ་ནི་པད་ཁོ་རང་མ་ནི། དེ་དུས་སྐབས་དུ་ང་མ་ནི་ཙམ་ཞིག་དགེ་བ་ཅོས་སྟབས་མ་ནི་ཙམ་ཞིག་དགེ་བའི་སེམས་ཀྱང་ཀྱང་བསམ་བློ་བཏང་དགོས་སེམས་ཉན་ན་ཙམ་ཉན་ཐུབ་དགེ་བའི་སེམས། དགེ་བའི་སེམས་བསམ་བློ་བཏང་ཐུབ་ན་ང་ཏང་བདེན་པ་ང་ཏང་བདེན་ལུགས་ཀྱི་ཅེས་སྐྱོ་ཚ་ལེ། ད་ཡོད་ཟུག་ཅེས་ཡིག་གི་ནོག་ཡ་ལེ། ད་ཡང་མང་པོ་ཡོད་ཡང་ཁོ་ར་དེ་འདུག་ན་ངེད་རང་ངོ་ན་ཡང་ཅིན་ཅེས་ཟ་ཚེ་ཅིག་ནི་བདེན་པ་ཡོད་ཟེར་ན་སེམས་ཅན་ང་སེམས་ཁྲལ་ཡོང་རག་གསུངས་པ་སང་ངས་རྡོག་རྡོག་ཅིག་དེ་གསུངས་པ་ད་དེ་བོ་ ཅི་གོ་སོང་ན་དེ་དུས་མི་ཤི་མཁན་ཅིག་ད་ང་ཏང་འདུག་ན་ད་དོག་སེ་ང་ཏང་ཡང་མ་ནི་ལོ་ཆུང་མ་ཆུང་མ་དེ་ཚོ་ཡོད་ན་ཁོང་ཞིག་དེ་མ་ལོ་དེ་ཚོ་དེ་ཚོ་ཁྱེར་ཏེ་ཡོད་ན། ཁོང་དེ་དུས་སུ་དེ་ག་ཆོས་ཅོས་ཤེས་དེ་ནས་གཟུགས་ཅོས་ཤེས་དགེ་བ་དགེ་སྦྱོར་བསམ་བློ་གཏོང་ཤེས་བྱང་ཆུབ་སེམས་བསམ་བློ་གཏོང་ཤེས་དེ་ནས་རྩ་བའི་བླ་མའི་ནི་གོང་ས་མཆོག་ཁོང་ཚོ་སྐུ་པར་དང་ག་ཟུག་ཞིག་ནས་ཁོང་མདུན་ལ་བསྟན་བཅོས་དང་དེ་ནས་ཁོང་པད་ག་རེ་ཡིན་ན་པད་དེ་ཐོག་ལ་ནི་མ་ནས་ཏོག་བསམ་བློ་གཏོང་ཤེས་དེ་ཅི་ན་ཁོང་ངེས་པར་དུ་ཀུ་ལེ་ ང་ཏང་བདེ་མོ་ཅོས་ཤེས་བསླབ་བྱ་རྒྱབ་སེ་ཁོང་ངེས་པར་དུ་བཞུགས་དགོས་ཤེས། ཁོའི་རྣམ་ཅོག་ན། དེ་མ་ཁོའི་སེམས་ན་ད་དུས་ཁོ་ཕན་ཏེ་དེ་དུས་བསམ་བློ་ཁོ་རེ་ཁོ་རེ་ཁོ་རེ་གཏོང་གཏོང་ས་ཡིན་ན། དེ་མ་རང་ཁོ་ཨ་ནི་དེ་མ་རང་ཁོ་ཡང་ལུས་བཟང་པོ་ཞིག་ནས་ཐུག་དེ་མ་རང་མི་ལུས་རིན་པོ་ཏོག་ཞིག་དེ་དུས་ང་དེ་མི་ལུས་རིན་པོ་ཆེ་དེ་ཡང་དེ་བཞིན་དུ་པད་ལུས་རྟེན་བཟང་པོ་ཞིག་ཐོབ་ཐུབ་ཀྱག་དེ་སྐབས་ཐོག་ལ་ད་སེམས་པ་ངན་པ་ཅན་གྲོངས་སོང་ན་དེ་ལ་བབས་པའི་དེ་ན་པད་ཁོ་རང་ཡང་ཨ་ཟུག་ མ་ནི། འོ་ད་ཨ་ཟུག་པད་ངན་སོང་ཅོ་ཅེས་ཞེད་སྣང་ཆེན་མོ་ཡང་ཡོད་པ་སང་ངེས་པར་དུ་སུ་དང་སུ་ཞིག་ཡིན་ན་ང་ཏང་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ན་འདྲ། འོ་ངེས་པར་དུ་བཞུགས་དགོས་ཟེར་ཀྱག་ཡ་ལེ། བུ་མོ་ཅིག་ད་ཨ་ཟུག་གྲོངས་མཁན་དེ་ཚོ་ཡོད་ན་ཁོང་ཆོས་མ་ནས་དེ་ཚོ་བསམ་བློ་གཏོང་ཨེ་ད་ཨ་ཟུག་ཡིན་ནའང་ཅ་ལག་དེ་ཚོ་ག་ཟུག་ཡིན་ན་ཅི་ཞིག་ཡིན་ན་ད་ཁོ་རང་གཉེན་དྲུང་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ན་ད་དེ་ཚོ་བསམ་བློ་བཏང་སྟེ་མེད་ཀྱག་ ད་ང་ཏང་ཚང་མ་ཚང་མ་གྲོངས་མཁན་ནོག་གཅིག་གཅིག་གཅིག་ཡིན་ནོག་གཉིས་ཡིན་ནོག་ཁོང་ངེས་པར་དུ་བསླབ་བྱ་རྒྱག་དགོས་ཟེར་ཨ་ལ། དེ་རྒྱབ་ན་བདེན་པ་རང་ཁོ་ནས་དམིགས་བསལ་གྱི་ཁོའི་སེམས་ལ་དམིགས་བསལ་གྱི་ཕན་ན་ཀྱག་སྐྱོ་ཚ་ལེ། ཁོ་ཚོ་ངེས་པར་དུ་ཨ་ནི་མཛད་དགོས་ཟེར་ཀྱག་ཡ་ལེ། ཁོ་ཚོ་ཟེར་གྱི་ནོག་ལེ། གསུངས་པ་སང་ད་དུ་ཨ་ནི་བར་དོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་བར་དོའི་རྣམ་གཞག་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ད་དེ་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ཞུས་ཏེ་ཡིན། གསུངས་པ་སང་ད་དག་ས་དེ་ནས་ཅི་ན་ད་དེ་ལ་ང་ཏང་ཨ་ནི་བར་དོ་ཟེར་བར་དོ། ད་རུང་གཅིག་གིས་ཟེར་ན་ད་ང་བར་དོ་ལ་ད་ང་ཏང་བ་བསོད་ནམས་ཀྱི་ལས་དང་མི་གཡོ་བའི་ལས་ཟེར། ལས་ལས་ཐོག་ལ་ད་ང་ཏང་ལས་བཟང་པོ་ཞིག་ང་ཏང་ནི་བསགས་ན་ད་ང་ཏང་ཅི་ཞིག་ན་ནི་བདེན་པ་རང་ནི་མི་གཡོ་བའི་ལས་ད་ང་ཏང་ལ་མི་ལ་མ་ཐོག་ཏུ་སྐྱེ་ཐུབ་ཅེས། བསོད་ནམས་དེ་ཚོ་རྒྱ་ལ་དེ་ཚོ་བསགས་ཐུབ་ན་བསོད་ནམས་ད་དེ་ང་ལས་ཚང་མིན་ན་སྐྱོ་ད་རེད། ཡུལ་དང་པོ་དེ་ལས་ཀ་འཕྲོ་ཟེར་ཆ་རུག་ནས་དགོངས་དག་ཞུ་ཅེས་ཡིན། དེ་དང་འོ་དེ་ཡོད་པ། ང་ཏང་བསམ་བློ་ཀུན་སློང་བཟང་པོ་ཞིག་གི་ཚུལ་ཁྱེར་ཐུབ་པ་ཡིན་ན་འོ་ཟུག་གི་དེ་ནི་འོ་ཟུག་གི་དེ་ང་ཏང་འོ་ཟུག་གི་དག་ས་ང་ནི་མི་པད་མ་པད་བྱང་ཆུབ་སེམས་དང་སྟོང་ཉིད་རྟོགས་པའི་ཤེས་རབ་དང་སྙིང་རྗེ་ཆེན་མོ་དེ་ཚོ་ང་ཏང་སྒོམ་ཐུབ་པ་ཡིན་ན་ བདེན་པ་རང་ང་ཏང་ནི་ཡང་བསྐྱར་ང་ཏང་ནི་མི་ལུས་རིན་པོ་ཆེ་ཡང་ཐོབ་ཐུབ་ཅེས་དང་དེ་ནི་ཐར་པ་དང་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་གོ་འཕང་དེ་ཚོ་ཐོབ་ཐུབ་ཅེས་ང་ཏང་རྒྱུ་ཡ་ཆ་ཀྱག་ད་དེ་མ་ཡིན་པ་དེ་སྐབས་དུ་ང་ཏང་ཕྲག་དོག་སེམས་བདེན་སེམས་ང་རྒྱལ་གྱི་ཐོག་ནས་ང་ཏང་བ་བཙན་པོ་གྲོངས་ཨི་ཟུག་ཞིག་ནས་གྲོངས་བཞག་ན་དེ་མ་རང་དེ་ནས་ང་ཏང་ཡང་བེ་ཟུག་གི་ངན་སོང་ཅོ་ཅེས་ཞེད་སྣང་ཡང་ཀྱག་ལ། སྐྱོད་པ་སང་ད་ཁ་ཅིག་དང་དེ་ནས་མ་དང་དེ་རིང་ཙོགས་ད་ང་ཏང་ཁྲ་ཞིང་ཁྲ་ཁྲ་ཟིག་ཟིག་དུས་ཚོད་པིན་ན་ཅི་སྐྱོད་ད་ནོག་ཟེར་ན་ཨི་ཟུག་ཡོང་ཀྱག་ད་ང་ཏང་ཅི་ཟེར་ན་ད་དག་ས་ང་ཏང་ཨི་ཟུག་ཨི་ཟུག་ ནོག་ཡང་ཅི་ཟུག་ད་ཨ་ནི། ཁ་ཅིག་ད་ང་ཏང་འདི་མོ་ཊར་ག་ལི་དེ་ཚོ་བདག་སྐྱོང་དེ་ཚོ་ང་ཏང་པད་དེ་ཚོ་གྲོངས་ཤེས་ཅེས། དེ་ཁ་ཅིག་ཡང་ཁོ་རང་པད་ཡིད་བཞིན་འདུལ་བའི་ཐོག་ནས་གྲོངས་ཤེས་ཅེས། ཁ་ཅིག་ཡང་ཁོ་རང་པད་ན་ཚེ་ཚ་ཚེ་དེ་ཚོ་གྲོངས་ཤེས་ཅེས། ཨོ་ཙོག་ད་དུས་ཚོད་པས་ན་ད་ང་ཏང་བདེན་པ་རང་ད་ང་ཏང་འོ་ནས་ད་ནས་ད་ང་ཏང་ཙོགས་ཤིག་ད་ང་ཏང་ན་མི་ཏོག་ག་ཟུག་ཞིག་ཞིག་ང་ཏང་སྨོན་ལམ་དུ་དུ་ཨ་ནི་རྒྱ་ལ་རྒྱབ་སྟེ་ཁུལ་པའི་ཆོས་འབུལ་དང་ག་ཟུག་གི་ན་ང་ཏང་དེ་ཚོ་ཨ་ནི་རྒྱ་ལ་མཛད་ཐུབ་ན། ད་དོ་མ་ནས་འགན་ཆེན་མོ་ཞིག་ཤོད་ད་ནོ་བསམ་པ། དེ་ཟ་ན་ད་ཁ་ཅིག་ད་མ་ནས་བདེན་པ་རང་བསམ་བློ་བཏང་མ་ཐུབ་པ་ད་ཁོ་རང་ཡིན་དུས་བསམ་བློ་ཁྱོན་ནས་མ་བཏང་ཡ་མེད་སེམས་པོ་ཁྱེད་ད་ན་མ་ནས་ཅི་ཅི་བསམ་བློ་མ་འཁོར་གྲོངས་ཤག་གང་རིགས་ཤིག་ཡོད་ཀྱག་ག་ར་ལེ། ད་དེ་ཐོག་བར་དོ་ཁྱེད་ད་ན་བདེན་པ་རང་ཡིན་ད་ཁོང་མ་བསམ་པ་བཏང་ཅི་དུས་ཚོད་དུ་མ་ནས་མ་ཐོག་ནོ། ད་དེ་ད་ང་ཏང་དགེ་བ་ཆོས་དང་ག་ཟུག་ཞིག་ན་ནི་ངེས་པར་དུ་རྒྱ་ལ་གསལ་ཆེས་དང་། འོ་དོ་ཅིག་ཞུ་ངེས་ཅི་འདུག་ཅི་ཟེར་ན་ད་ལྟོ་ཁྱེད་ད་ན་དག་ས་ང་ཏང་དགེ་བ་རྒྱུ་དུར་ང་ཏང་མང་པོ་ཞིག་ང་ཏང་མཛད་ད་ནོ། ད་ལྟོ་བ་པད་འོ་དུ་ཅི་ཞིག་ཡིན་ན་ད་རུང་ཡིན་ན་ང་རང་ཚང་མས་མུ་མཐུད་དེ་མཛད་དེ་འོ་ད་ང་ཏང་བར་དོ་ཟེར་མཁན་པོ་དག་ས་ང་ཏང་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ནོག་ ཟེར་མཁན་པོ་ང་རང་ཚང་མ་ལ་འོ་དུ་ངོ་སྤྲོད་པོ་ད་ཕལ་ཆེར་ད་ར་འཕྲོད་དེ་ཡོད། སོང་པ་སང་ད་ལྟོ་བཞུགས་དགོས་ཤེས་ནོག་ད་ལྟོ་དེ་ཅིག་ད་ནི་བཞེད་དེན་ཅེ་རག་མི་ཟེར་མཁན་ནང་ད་དག་ས་ལྷ་ཟེར་མཁན་ནང་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོ་ཟེར་མཁན་ཀུན་འོ་ད་ཁོ་ནས་ནི་ཨི་ཟུག་གི་ང་ཏང་མི་འགྲོ་སྟངས་ལམ་ཁ་ཚོ་ཁོང་ཡང་དེ་ན་ང་ཏང་ཚོ་ དེ་ནི་འགྲོ་ར་ཀྱ་འགྲོ་ར་མི་རུང་ད་ན་དོ་ཡང་འགྲུལ་སྟངས་པོ་དེ་ཅིག་ད་ནི་ཁ་ཁ་ཞིག་ལྷའི་ལུས་རྟེན་ཅིག་ཐོབ་ན་ཁབ་ཏུ་ཁོ་རང་ནི་ལྟ་ག་ལུགས་ནི་ཁབ་ཏུ་ཁོ་རང་ལྟ་ག་ཞིག་ལུགས་སྐྱོད་ཅེས་དང་། མིའི་ལུས་རྟེན་ཐོབ་མཁན་ཅིག་ཡིན་ན་ཁབ་ཏུ་ཁོ་རང་ནི་ཁྱེད་ལ་སྐྱོད་ཅེས་དང་། ཡི་དྭགས་དང་དེ་ཚོ་ཡིན་ན་ཁབ་ཏུ་ཁོ་རང་གཡོག་ལ་སྐྱོད་ཅེས། ཁོ་རང་ལམ་ཁ་ཐོག་ཆེ་ནང་དེ་ཚོ་ཡོད་དེ་འགྱ་ཡར། ཁྱོད་ལ་ང་ཏང་ཡོ་ག་ཆ་ལ་ང་ཏང་ཅི་ཞིག་ན་ང་ཏང་འབད་བརྩོན་དཀའ་ལས་རྒྱབ་དགོས་སེམས་མ་ནོག་ཨ་ལ། ཡོ་ག་ཅིག་ཁྱོད་ལ་ན་ངན་སོང་ང་ཆ་ལ་ཅང་དཀའ་ལས་རྒྱབ་དགོས་སེམས་མི་འདུག་ལ་སོང་ཙང་འོ་ཐོག་ཞིག་ཨིན་ནོག་ཡ་ལེ། སོང་པ་སང་འོ་ཐོག་ཅིག་ཡུན་ཡུན་ཅིག་འགྲོ། སོང་པ་སང་ད་ང་ཏང་རྡོག་རྡོག་དེ་ནོག་ད་ང་ཏང་ཅི་ཞིག་ཡིན་ན་ང་ཏང་ད་ངའི་བར་དོ་རྡོག་རྡོག་པོ་ད་ངའི་ཕྲ་ཞིང་ཕྲ་བ་དང་ང་ཞུ་མ་ཐུབ་བ་ནོག་དེ་བར་རུག་པ་ཆད་པ་དང་ལྷག་པ་དང་མང་པོ་ཞིག་སོང་སེ་ཡོད་འགྲོ། ད་ངེ་རང་སུ་ཞིག་གཟིགས་ས་ཡིན་ན་བདེན་པ་ཆད་ཁན་ལྷག་ཁན་ཚང་མ་ལ་ཐུགས་དགོངས་པ་མ་བཞེས་ཞུ་ཞུ་ཡིན་བདེན་པ་ཨིན་ན་ཡང་དེ་ཞིག་ཆད་པ་དང་ལྷག་པ་དེ་ཚོ་ཆ་སྲིད་ད་ནོག་དེ་ཟེར་ན་ད་ང་རང་ཚོ་ཙམ་ཤེས་བྱ་མཐོན་པོ་ཞིག་མ་ཡིན་པ་སོང་ཙང་དེ་ཟུག་གི་ངེ་ནང་ལོགས་དེ་ཟུག་གི་རྟོགས་པ་མཐོན་པོ་དང་དེ་ཟུག་གི་མི་སྲིད་ཀྱི་མེད་དེ་ཟུག་ཅང་མེད་པ་སོང་ཙང་ཅང་མེད་ཁན་ངེ་ནི་སོ་ག་ཐ་མ་ཞིག་དུ་ཤ་ད་ཅིག་པ་ནང་ བདེན་པ་རང་ནོར་པ་དང་ཆད་པ་ཡོང་སྲིད་ད་ནོག་ཨ་ལ། སོང་པ་སང་དེ་ལ་ནི་ཐུགས་དགོངས་པ་གསུང་ནོ་མི་ལོ་ཞུ་ཅེས་ཡིན། བདེན་པ་རང་ཡུལ་ཁྱེད་དེ་ནང་ནི་མི་ཙོགས་ལ་ནི་ཕན་ནན་བསམ་སེ་ངེ་ཕན་སེམས་ཀུན་ཏུ་བླངས་སེ་ངེ་ཡུལ་ཅོས་ཟིན་མ་གཏོགས་ཀྱི་ཅང་ང་དེ་མིང་སྙན་གྲགས་ཟེར་ཅེས་སོགས་ཤིག་ངེ་བཏོན་ན་ཡང་མི་ནི་མེད་ལ་མགོ་ཤེས་ཀྱང་མེད་ཅི་ཟེར་ང་རང་འགྲོ་བ་མི་ཞིག་ཡིན་པའི་ཆ་ལ་མི་ ཕན་ན་སེམས་སེ་ཕན་སེམས་ཀུན་ཏུ་བླངས་ནས་ཅིག་ཅོ་ཁན་ཡིན་མ་གཏོགས་ཀྱི་མིང་སྙན་གྲགས་སེམས་སེ་མགོ་ཤེས་ཤིག་མི་ཚེ་ནང་མེད་མི་གཅིག་ཡིན། ཅང་གོ་དེ་ཟུག་ཞིག་བསམ་བློ་བཏོན་ན་ཡང་ཁོ་ར་མི་འདུག་ངེ་རང་ཚང་མ་འདི་ཟུག་ག་ནི་སེ་ན་མ་དེ་ཞུ་ཅེས་ཡིན་སེ་ནང་སེ་ན་མེད་འགྲོ་བདེན་པ་རང་ད་ང་ཏང་ངོ་ནི་འདྲ་ནི་མི་ཚང་མ་ང་ཙམ་ཞིག་ང་ཏང་ནི་ཆོས་སེམས་དང་ག་ཟུག་ཞིག་འདུག་སོང་ཙང་ངེ་རང་ཆོས་ཅོ་ཁན་ངོ་མ་བདེན་པ་རང་ཡུལ་ ཕན་ནན་བསམ་སེ་ངེ་བདེན་པ་རང་ང་ད་ལོག་ཙང་ང་ཏང་སུ་ཞིག་ནི་ངེ་རང་ཚང་མ་ཡི་ཕན་ནན་བསམ་སེ་ངེ་ཕན་སེམས་ཀུན་ཏུ་བླངས་སེ་ངེ་ཅིག་ཅོས་ཏེ་ཡིན། དེ་ནི་རྗེས་མ་ཡང་སྐྱོར་ར་ནི་ད་ངས་ཡང་ཨི་ཟུག་ཞིག་ནི་ཡང་ཅིག་ཐོག་ལ་ནི་ཁུར་ཏེ་ཡང་སྐྱོར་ར་ནི་བི་ཌིའོ་ཞིག་ཁུར་ཏེ་རྒྱ་ལིན་དེ་རིང་ཆ་ལ་ཨི་ཙམ་ཞིག་ཡིན། བདེན་པ་རང་ད་བར་དོ་བ་ནི་དེ་ནང་ཡང་ནི་པ་ཙམ་ཞིག་ངེ་རང་ར་འཕྲོད་བདེན་པ་དེ་ནང་ཡང་ཆད་པ་ལྷག་པ་སོང་སྟེ་ཡོད་པ་ཡིན་ན་ནི་ཨོ་ཨི་སོང་སྟེ་འདུག་བསམ་མཁན་ཅིག་ང་ཀོ་མེན་ཅིག་སལ། ང་རང་སེམས་ལ་ཕལ་ཆེར་ཆད་ཡོད་འགྲོ་འདུག་སོང་སྟེ་ཡོད་འགྲོ་ས་མ་ཟད་ཅིག་ནས་སེམས་ལ་སེམས་ཁྲལ་ཅིག་ཅིག་ཡོང་བ་རག་བདེན་པ་རང་དེ་ངེ་རང་ངོ་ནས་ང་ནི་ཀོ་མེན་སལ་ལོག་ཞུ་ཅེས་ཡིན། ཕན་ན་བདེན་པ་རང་ཡིན་ན་འོ་དེ་ནས་དེ་ག་ཟུག་ཞིག་ན་ང་ཏང་ནི་སུ་ཞིག་ང་ཏང་ནི་ཟུག་ཞིག་ནི་མི་ཞིག་ག་ཟུག་ཞིག་ན་ཁོང་ས་ལ་ཡུ་བི་ཌིའོ་ས་ལ་འགྲིག་དེ་ནི་ཨི་བོ་རྒྱབ་སྐྱོར་གྱི་ཚུལ་ལ་ངེ་རང་ངོ་ནས་བདེན་པ་རང་ནི་སབ་སི་ཀ་རབ་དང་དེ་ཟུག་རྒྱ་ལ་མཛད་རོགས་ཞུ་ཅེས་ཡིན། དེ་བོ་ཅི་ཡོང་རག་ཟེར་ན་ང་ཅག་བདེན་པ་རེད་དག་ས་ང་ཅག་སློབ་སྦྱོང་ཅོ་ཅེས་དག་ས་ང་ཅག་ཆགས་པའི་ཡིན་ནི་བསྟན་ཅིག་ན་ཡོད་དེ་ནོག་དེ་ལ་མི་སྲིད་ཀྱི་ཕན་ཐོགས་ཡོད་རག་ཡ་ལེ། ངེ་རང་ངོ་ནས་ང་ཅག་ཨི་ཟུག་རྒྱབ་སྐྱོར་ཅོ་སོང་ངོ་། རྒྱབ་སྐྱོར་ཅོ་ར་དག་ས་ངེ་རང་ཨི་ཙམ་ཞིག་བཏང་ན་དེ་ལ་བབ་པའི་ང་ཅག་ཚོ་ག་ནས་དེ་ཟུག་བཏང་ན་དེ་ལ་བབ་པའི་ངེ་རང་ང་ཨི་ཟུག་དོ་སྣང་ཅོ་རུག་བསམ་མཁན་ཅིག་ངེ་ཡོད་ཁྱེད་ཚོ་ན་ཕན་སེམས་ཀུན་ཏུ་བླངས་ཏེ་ཅོས་ཡིན་ཅང་ང་དེ་ཟུག་པི་རེ་ང་ཨི་ཟུག་ཞིག་ཅང་ང་དེ་ཟུག་གི་སྡུག་ཅོས་དང་དེ་ཟུག་ཅུ་མ་ནས་ངུ་མ་ནས་ མ་ནས་སེམས་ན་དེ་བ་ཉིད་ནས་དགའ་བོ་མེད་སོང་པ་སང་ད་དེ་ན་ཟུག་ཡིད་ཟུག་དང་ང་རང་ཅི་བཤད་ཅི་བཤད་ན་དག་ས་ང་རང་ནི་ན་ཡུ་ཊུབ་ཚུ་རུ་ངེ་ཆ་ཅེས་སི་ངེ་མུ་མཐུད་དེ་ངེ་ནས་ཨི་ཟུག་གི་འབད་བརྩོན་ཅོ་ཨིན་ན་ཡོད། བཟང་ངེ་གཟའ་ཟླ་བ་ཆགས་ཅན་ངེ་ནས་ཕུལ་ལེན་མཛད་དེ་ངེ་རང་ཚང་མ་ལ་ངེ་ཁས་ལེན་ཡོད། ཡོད་ཀྱི་ཙ་ན་ར་ཨི་ཟུག་དག་ས་ཨི་ཟུག་ཤེས་ཅོས་ཏེ་ཨིན། སོང་པ་སང་དེ་ཨིན་ན་ཡང་ཅི་ཆད་པ་སོང་ཟེར་ན་ཅི་ལྷག་པ་སོང་སྟེ་ཨིན་ན་ཐུགས་དགོངས་པ་རྩ་བ་ཉིད་ནས་མ་གསུང་རོགས་ཞུ་ཅེས་ཨིན། དེ་ནས་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ།